Ba ïa kane ka sngi phi la ïa ban pyndep na ka bynta ban scrutinize ïa ki kot ki sla jong phi, bad ki kot ki sla jong phi ki long kiba ïaid beit ïaid lynti. Halor kane phi sngew kumno? Katno nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba hadien ba ngi la dep ban ïaid lynti katto katne sngi ha ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka election, ngi la dep ban file ïa ka nomination, bad mynta ka sngi ngi la lah ban pyndep ïa kane ka scrutiny, bad kaba sngewtynnat ka long ba baroh kiei kiei baroh ki la ïaid beit ïaid lynti, ki kot ki sla kiba dei na ka bynta ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Halor kane ka bynta nga sngew ba nga don ïa ka daw kaba khraw ban ainguh ïa U Blei ba la pyntin lynti ïa nga naduh nyngkong ki sngi kat haduh mynta ka sngi, ngi ïohi ïa ka ksangti kaba don bor kaba u pyntin lynti, kaba u ïalam lynti ïa ngi. Ngam lah ruh ban khlem da pynpaw ka jingsngewburom shikatdei eh ïa ka party hi, ka Voice of the People Party, kaba la ibit na ka bynta ban tynrong ïa kane ka lyngkor kaba khia ha ki tyrpeng ki jong nga bad ban nominate ïa nga kum uwei na ki candidate jong ka ban ïakhun na ka War Central Constituency. Nga don ruh ïa ka daw ban pynpaw ka jingsngew na ka bynta i mei i pa ba ïeit, ki hynmen ki para, ki mama, ka ïing ka sem jong nga hi, haduh ka ïing kur haduh ka ïing kha, kiba la ai ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh jong ki ïa nga na ka bynta ba ngan lah ban ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka kam. Nga sngew ban pynpaw ruh ka jingsngewburom ïa ki paralok ki parajor kiba ïeit ki eh ki jong nga ba don ha ka shnong jong nga bad kiwei pat ki shnong, kumjuh ïa kiwei pat ki riew rangbah kynthei bad shynrang kiba la ïarap ban pyntin lynti ïa kane ka jingïaid lynti jong nga haduh kane ka khyllipmat. Te ka jingïaid lynti jong nga nangne shakhmat kan ym pat kut, hynrei kane ka dang dei tang ka jingsdang. Bad sa shisien pat lyngba jong kane ka por nga shim ïa kane ka kabu ban buh ka jingkyrpad, ka jingkyrpad rit da kaba sngew rit bad da kaba sngew burom, da kaba sngew ïeit ïa phi baroh ki lok ki jor kiba don hapoh jong ka War Central Constituency. Sngewbha ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ban pyntin lynti ïa nga haduh ba ngan da poi tiap sha ka thong jong ka jingjop kaba don burom. Namar ka jingthrang bad ka jingangnud jong nga ka long naduh na mynsiem ba ngan shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban shakri ïa ka imlang ka sahlang bad kyrpang eh ïa ka thaiñ War Central Constituency jong ngi, kaba ha ka jingïohi ka jong nga hi ka por ka la dei bha ba ngi kum ki nongjied ngi dei ïa ka ban ai pat ïa ka rai kaba thymmai bad ban ïaid pat ïa ka lynti kaba thymmai. Namar kaei kaba ngi ïohi, ka por ka dawa ban pynkylla dur shisha ïa ka synshar ka khadar da kaba sdang shuwa napoh ka War Central Constituency jong ngi. Kumta paralok ba ïeit, nga shim ruh ïa kane ka lad ban pynpaw ha khmat jong phi. Wat nym kheiñ, wat nym dap ïa ki jingbakla ki jingduna jong nga kum u briew. Wat nym thew ruh ïa ki jingbakla jingduna jong ka ïing ka sem jong nga bad kiwei pat ki bynta kiba da ka jingsngewthuh ne ka jingbymsngewthuh lehse ngi la pynsngewsih, ngi la pynsngewdiaw ïa phi. Shim ba nga long tang kum u briew, ba ngi long tang kum ki briew kiba don shibun ki jingtlot ki jingduna ha ka jingim. Bad sa shisien nga kyntu ïa phi, ai lem seh ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi bad ba ngi lah ban jam shakhmat, ban jam shaphrang ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi da ka thong ban wanrah pat, ban wanrah pat ka jingkylla dur shisien ha ka synshar khadar hapoh ka District Council ka jong ngi, kaba baroh ngi ïa sngewsih, ngi la ïa sngewdiaw ïa ka jinglong jingman jong ka ha kine ki sngi kiba mynta. Nga kwah ruh ban pynpaw ïa phi iwei pa iwei ba ka thong kaba ha khmat eh haba nga mih shakhmat kam dei na ka bynta ba ngan pynriewspah ïa lade, kam dei na ka bynta ba ngan kyntiew burom ïa lade, em. Hynrei nga don ïa ka thong bad ka jingangnud ba kata ka long ban pyndep ïa ki mat ki jura kiba ka seng ka Voice of the People Party ka la buh na ka bynta ka bit ka biang bad khamtam eh haba ngi don ïa kane ka mission, kane ka vision, ka jingïohi jngai ban pynbha pat, ban pynkylla dur pat bad ban pynim pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynim pat ïa ka synshar ka khadar kaba la sdang ban troiñ, kaba la sdang ban bam kruiñ ha kine ki sngi. Nga don ruh ïa ka jingpyrkhat kaba kham kyrpang na ka bynta ka thaiñ War Central bad kumjuh ïa ka thaiñ War Jaintia jong ngi hi baroh kawei. Haba nga ïaid sharum shaneng, haba nga leit mih ha ki, leit rung ha ki ïing ki sem jong ki paralok ki parajor, ki kur ki kha, katno ka pynsngewkhia ïa ka mynsiem ka jong nga ba ngan ïohi ïa shibun bah ki jingeh, ka khia ka shon kaba ban ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ki don ki longïing da kaba sngewkhia, ngan ïathuh ïa phi kiba nga rung. Ki don ki longïing ha kaba kim don kmie, kim don kpa shuh. Bad nga sngew ban ong ba lada U Blei u la kyrkhu ïa nga haduh katne, kaei kaba nga don ban tyrwa sha kiwei pat? Ai ngan long tang kum u hynmen rangbah na ka bynta kiba bun ki longïing ki longsem hapoh ka imlang ka sahlang jong ngi, ba ngan long ka kti kamon ka kti kadiang ban ïarap lem, ban kyntiew lem na ka bynta kum kine kiba la shah ibeiñ, kiba la shah leh lyndet, ki bym don ba peit, ki bym don ba khmih, ki bym don ba ïohi ïa ka jingeh, ka jingjynjar ka jong ki. Nga sngew ban ong ba ka mynsiem jong nga katno ka kmen, katno ka suk haba nga ïoh ban don bad kiba duk kiba kyrduh, haba nga lah ban don bad ki kup shiliang ki sem shiliang, haba nga lah ban don ryngkat bad ki riew kynthei kiba sah kynthei, kiba sah khynnah. Bad ka thong kaba ha khmat eh hi ka jong nga ka long na ka bynta kiba kum kine, na ka bynta u paidbah, u luk u lak, khnang ba ma ki ruh kin ïa kiew lang, kin ïa roi lang, kin ïa poi lem sha kata ka level kaba kiwei pat ki para briew jong ki ki la ïa poi. Bad hashwa ba nga ngan pynkut, sa shisien pat nga don ka jingsngew skhem ba lada U Blei hi u shem sngewbha ha kane ka jingthrang, ka jingangnud ka jong nga na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka imlang ka sahlang kumba nga la ong mynne. Nga ngeit skhem ngan poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad nga don ruh ka jingsngew skhem kaba khlaiñ bha ba baroh ki paidbah hapoh ka War Central Constituency kin ym ïeh ïa nga marwei ha kane ka lynti ïaid. Nga dang long tang kum u khynnah rit ha khmat ki riew rangbah. Nga dang long, ka dang dei tang ka first time ïa nga ba ngan ïaid sha khmat. Hynrei ngam sngewpher, ngam sngew ei, namar nga don ka jingsngew skhem ba ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi iwei pa iwei kan bteng lynti, kan ïalam lynti ïa nga. Wat nym lehraiñ, wat nym sheptieng, hynrei sngewbha pyni lem, sneng lem, hikai lem bad ïalam lynti lem ïa ngi. Bad shi buit shi bor, kawei ka buit kawei ka bor, ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad nga thrang, bad nga don ka jingkyrmen shispah na ka shispah, ngan sa long u shakri uba thymmai ban mihkhmat ïa ka War Central Constituency shapoh ka District Council. Ha u prah, ha u prah, ha u prah.